केवाधोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। केवा केवाधोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। दयामाया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। दयामाया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा सल्‍बा तिनी पिन्‍खजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा सल्‍बा तिनी पिन्‍खजी। केवा केवाधोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। केवा केवाधोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थोर्सी चिबा ङाला ल्‍हुइसे, स्‍याप्‍जी तिनी सत्‍यला ग्‍यालाम। थोर्सी चिबा ङाला ल्‍हुइसे, स्‍याप्‍जी तिनी सत्‍यला ग्‍यालाम। येशूला वाइको बन भ्रला जैलेन्‍चु ग्‍यालाम। येशूला वाइको बन भ्रला जैलेन्‍चु ग्‍यालाम। केवा केवाधोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। केवा केवाधोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। साँच्‍चै नै प्रभु, ह्राङदा विश्‍वास लबासे लमा तिनी ङनि दुगुसे जम्‍मासे थार्बा याङ्बा मुला। ह्राङदा विश्‍वास लबासे लमा ङन्‍ना पापगदे मेटब तबा मुला। ह्राङदा विश्‍वास लबासे लमा ङन्‍ना पापला दासत्वग्‍याम, बन्‍धनगदेग्‍याम ह्राङसे स्वतन्त्र लसी भबा मुला। ह्राङथोरी, ह्राङ येशू ख्रीष्‍टथोरी विश्‍वास लबासे लमा ङन्‍ना गुङरी साँच्‍चै नै ह्राङला धार्मिकता खबा मुला। ह्राङसे ङन्‍ना लागि जम्‍मान जम्‍मान पापगदेदा प्रभु, बन्‍धनगदेदा किन्‍सीमाम प्रभु ह्राङसे ङन्‍ना गुङरी धार्मिकतादा ह्राङसे खबा मुला। धन्‍यवाद मुला ह्राङदा। ह्राङला दयामायाला लागि साँच्‍चै नै धन्‍यवाद मुला। प्रभु, साँच्‍चै नै ह्राङसे ङन्‍दा ल्‍हानान ल्‍हानान जुकजुकधोनाला जुनी पिन्‍बा थे दयामाया ह्राङसे ङन्‍दा लसी ङन्‍ना ब्‍लप्‍सी चिबा जम्‍मान सेमगदेदा, ङन्‍ना थोर्सी चिबा जम्‍मान ग्‍यालामगदेदा ह्राङसे प्रभु साँच्‍चै नै सोजो लबा मुला। ङन्‍ना थिबा सेमगदेदा ह्राङसे थुइबा मुला। थोर्सी चिबा देन ओ, ङन्‍ना ब्‍लप्‍बा सेमगदेदा ह्राङसे सल्‍बा पिन्‍बा मुला। स्‍वर्गला ग्‍यालाम मुसी दोन्‍जी प्रभु येशू। येशू ह्राङदा मोइको लाला। प्रभु ङादा दया माया लसी ह्राङ जम्‍बुलिङ दया माया। तिनी पिन्‍सजी। ओ प्रभु, ह्राङसे जिन्‍बा छु सेमदा सल्‍बा तिनी पिन्‍सजी। ह्राङसे ङादा सल्‍बा पिन्‍स्‍योजी। दुङालग्‍यामसे बेस्‍योजी येशू। जुनी पिन्‍जी येशूसे। थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। ओ, किवा, किवा धोना नादा जुनी पिन्‍जी येशूसे। थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। धन्यवाद मुला प्रभु आबा। ह्राङदा विश्वास लबासे लमा ङन्से थार्बा याङ्बा मुला। अनि साँच्चै नै ह्राङला वचन चाहिँ सुङ्बा मुला कि पापदानोन ङोआसेबा, पाप तिग हिन्ना भिसिमान थानोन आरेबा ख्रीष्ट येशूदा परमेश्वरसे ह्राङला झादा जम्मान जम्बुलिङला म्हिदुगुला पापला लागिरी पाप स्होस्युजी, ताकि थे पाप ह्राङसे किन्सिमान ङन्ना लागिरी ह्राङसे धार्मिकतादा किन्स्युजी। प्रभु आबा, धन्यवाद मुला, तिनी ह्राङदा विश्वास लबासे लमा ङन्ना पापग्याम ङनीगदे प्रभु फेबा मुला। ङन्से साँच्चै नै छार जुनी याङ्बा मुला, जुग जुगधोनाला थार्बाला जुनी चा ह्राङथोरी विश्वास लबासे ङन्से याङ्बा मुला। अनि ह्राङदा विश्वास लबासे लमा ह्राङला आत्मादा ङन्से याङ्बा मुला। कि ह्राङला आत्मासे ङन्दा साँच्चै नै हरेक समय ह्राङला वचनरी, ह्राङला प्रेमरी ताजा स्होबा मुला। ङनीदा प्रभु सशक्तिकरण लबा मुला। अझै पनि प्रभु ह्राङदा ल्हाना ल्हाना सेम थुर्सी फुल्ला प्रभु। धन्यवाद मुला, तिनीला चु दिन मुन ङनीगदेला लागिरी ह्राङसे दोन्जी प्रभु आबा। ङन्ना थोर्सी चिबा सेमगदेदा, ओ ङन्ना अलमलब तबा जम्मान लोङ्बा खबा सेमगदेदा ह्राङसे ढाना लस्युबा मुला। तिग्दा भिसम ह्राङसे सुङ्बा मुला, ओ ङाच्छाहेन्सेन ङाइ चु जम्बुलिङदा ढासी जिन्बा मुला, एनीगदे साहस तउ भिसी ह्राङला वचनसे सुङ्बा मुला। एनीगदे आँट लसी ह्राङसे किन्बो। धन्यवाद मुला प्रभु आबा। धन्यवाद मुला। जम्मान दुष्टताला, जो जम्मान संसारिक प्रशासनिकला जति पनि अन्धकारला युक्तिगदे मुला, थे जम्मान ह्राङसे निशस्त्र लस्युजी प्रभु आबा। धन्यवाद मुला प्रभु। धन्यवाद। ह्राङदा प्रशंसा तगै। ह्राङदा जय जयकार तगै। तिग्दा भिसम ह्राङ चाहिँ सत्यला गेला छार जुनी पिन्बा परमेश्वर ह्राङ चाहिँ हिन्ना। जुनसे ह्राङथोरी विश्वास लला, जुनसे ह्राङदा साँच्चै नै म्हाइबा सेम लला, थेसे चाहिँ याङ्बारी खम्ला भिसी ह्राङला वचन सुङ्बा मुला। प्रभु, ओच्छे ह्राङसे सुङ्बा मुला, जुनसे ङादा विश्वास लला, जुनसे परमेश्वरसे ङादा स्वर्गग्याम पुइखबा हिन्ना भिसिमान ग्रहण लला, थेसे थार्बा याङ्सेला मुला भिसिमान ह्राङला वचन सुङ्बा। जुनसे ङादा चला, अर्थात् जुनसे ङाइ पिन्बा गेङ, जुन गेङ स्वर्गग्यामला गेङ ह्राङ ख्रीष्ट येशू आफैनोन हिन्ना। जुनसे चु गेङदा चला, जुनसे चु क्युइदा थुङ्ला, थेनी खाइमैनोन तिर्खब तसेला आरे, थेनी खाइमै फोख्रेन्सेला आरे भिसी ह्राङला वचन सुङ्बा मुला। साँच्चै नै प्रभु, ह्राङदा ल्हानान ल्हानान थुजेसी मुला। ङन्दा तृप्त स्होबाला लागिरी हरेक धुइ, हरेक समय ह्राङला प्रशंसा लबान, ह्राङला मैगो लबान, वाइ गोबान ङनी भ्रला प्रभु आबा। धन्यवाद। तिग्दा भिसम केवा केवाधोना, जुग जुगधोना जुनी ह्राङसे ङन्दा दोन्बा मुला। थे थार्बा ह्राङसे ङन्दा छित्तैरी दोन्स्युबा मुला प्रभु। धन्यवाद मुला। थे थार्बा चा ह्राङदा विश्वास लबाग्याम खबा मुला। धन्यवाद तगै। तिनीला मुन, तिनीला दिन ह्राङसे ङन्दा दोन्बान लागिरी। ह्राङला जम्मान प्रशंसा, महिमा, आदर, भक्ति, इज्जत, मान तगै। ह्राङ पवित्र आत्माला शक्तिग्याम येशू ख्रीष्टरी य्हाङला परमेश्वरदा सदन सदन मैगो प्रशंसा, जय जयकार तगै। येशू ख्रीष्टला छानरे। आमेन।